大家平安，djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Pilipi, imaza i tua 3 a suratjan, imaza i tua 12 kayan, patje 21 kayan. Inika manu namapasusu anga a ku kinemeneman. Namaqacuvung anga aken, inika aken a ayaya. Ula ku saniaken i nazua pakaleva. Ayaya aken a sakamaya a zemangazangal. Ula djemaljun tua zua pinenetj a papatjezuan ayaya tjanuaken. Saka pinakaqalap anga aken ni Kilisitu Yisu. Ljavetjek, ku djaljunin anga azua pinenetj a papatjezuan, ini anga ka aken a ayaya a kinemenem. Amin aicu a masan italj a nu ku sizangazangal. Ku rinaurav anga a i tjailikuz, sa ke kipasavid a pasa ayaw a patudur. Mukekelj aken a pasa tua zua a papatjezuan tua ku sikipakalevan. Azua pakaleva mavan a vaquan a nasi i tjarivavaw, a mavan a sinidjaudjaul nua Cemas tjanuaken a paka tai Kilisitu Yisu. Manasika titjen a nakemalja a namapaseljing anga, ayatucui anga a kinemenem a mapuljat. Nu izua maljian nua nu sinikinemeneman, ki mun a pareluain anga nua Cemas. Ljavetjek, kumalji a kemuda, kilaingi sakamaya tua tja sivaivaik a saluan ta Cemas, sa tje patudur. Ljavetjek, kana mamavu, sa nu patudur a pacual tjanuaken. Kilaluai a pacun azua mareka pacuacual tjanuaken a caucau. Ayatua tiamen mavan a namasan nu kakicualan. Ayatua kunu aivuaw anga a kinilialiaw. Au tucu, patjela luseluseq aken uta aivu tjanumun. Tjuruvu a namasan qalja tua ziuzika ni Kilisitu a pitua sikudan niamadju. Pai, uri pasaulip anga nu vilivililjan anga tiamadju. A cemas niamadju mavan a tialj. A sinaliku niamadju mavan a siniaya nua sikudan niamadju. A kinemeneman niamadju amin a i kacauan. Pai titjen, a tja kainaljan izua i tjarivavaw, kikalavalava itjen tua zua uri kemasi zua a mangtjez a kakiqeljingan. A mavan a tja Malailaing a ti Yisu Kilisitu. Au uri semanpicul tua zua picul nimadju a sinipakilaing tiamadju tua nanemanemanga. Sa pavaliti a tja kinacavacavan a neka nu patarevan. Sa pakiamavan tua katiliguan a kinacavacavan nimadju. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 腓立比書3章12節到21節。喜樂是向前的力量，喜樂是向前的力量。 Tucu mavan a siniputarevan tjanuitjen a mapuljat tucu a kadjamadjaman. Aicu a sinipapupicul tjanuitjen nua tja Cemas, la tjen a nakisamulja patudur tua tja kakisamuljain i tjaiayaw tua tja Cemas a nanemanemanga sengsengan. A Cemas izua kikaku tjanuitjen a temalasitjilan. Saka nu nakisamulja tjen a namaqacuvung tua mana kini sinipapusengsengan nua Cemas tjanuitjen, tjara izua sinipadjele a pakaleva tjanuitjen a mapuljat. Ayatua izua na vaquan a tja kakaizuan a 屬天的新生命. Na penauli taicu a sini 應許, sinipalaluai tjanuitjen a mapuljat. La tjen a napalaluai a lemangeda, sa tja paqeneti, sa tja kisamulja. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipa 默想, sinipakinemenem tjanuitjen. 我前進的力量是什麼？我渴望生命得著更新嗎？我前進的力量是什麼？ 我渴望生命得著更新嗎？Siniaya tjanuitjen a mapuljat. Kinemenemi a temalasitjilan. Aka tjinaru makaya a mavaquan aicu a tja nasi nu aya. Mavan a sinitulu tjanuitjen. La tjen a nakinemenem a katucu a kiniadavan. A linautjan a sisiu, rapun a pacun anga a gemalju, a yaken a pasemalaw ka inuli. 天父，感謝你藉著主耶穌使我們找到人生喜樂的方向。求你幫助我們在奔跑天路的時候，能夠確定所奔跑的方向是朝向您所設定的目標， 來得著你親自頒發的獎賞。奉主的名禱告，阿們。Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a nakitulu. 真的很感動，感恩上帝在這每一天給我們這麼多的新的力量。 求主來保守我們每一天都有很多的喜樂，都有很多的盼望。Maljimalji, 大家平安。